Cari amighi de Maratona Veneta, bondì. La parola de sto zoba la xe la parola xe. Savì tuti quanti che xe l'è el verbo èsare, quindi adeso faremo tuto el tocateo. E intanto bisogna dire che xe a sola lengua al mondo che ga el verbo èsare dove che conpare sta voxe, apunto, xe. Savì anca che anca inte i testi veci se cata scrito solitamente co la X, pi resentemente però se cata scrito anca co la Z, parché la Z la ga ciapà sta utilità nova de rapresentare el sono Z pi in generale. Banalmente, come anca che la parola verze la se ga sempre scrito co la Z, par steso prinsipio, par asociasion, se i ga misi a scrivere anca ze co la Z. Alora, intanto, svelti svelti, el verbo èsare in veneto el xe mi son, ti, intel caso del veneto sentrae, te si, lu el xe. Al posto de lu el xe podaria èsare anca ea la xe, e al mascoin a podaria anca èsarghe eo el xe. Podemo fermarse qua par parlare dela parola xe? No. In realtà, dela parola xe gavaremo da andar vanti dixendo che noaltri semo, voaltri si, lori i xe. Quindi la parola xe, el veneto el la dopara sia par la tersa singolare, lu el xe, ea la xe, che par la tersa plurae, lori i xe, lore le xe. Sta identità tra la tersa singolare e la tersa plurae no xe solo par sto verbo qua, xe par tuti i verbi, va ben? In tuti i modi e in tuti i tenpi dela lengua veneta, in tute le varietà venete. Anca quee che no i dixe mia xe, parché el xe xe maioritario come distribusion, ma in realtà tute le varietà venete, anca quee che i dixe lu el xe, i pol dire lu l'è, quindi doparar solo è. E i stesi, de solito, i pol dire anca, come che par esenpio se fa a Verona, lori i è. O anca lore i è, adiritura se pol fare a Verona. De conseguensa, vedì che una dele regole fondamentali la xe che chi che ga el xe el pol avere anca è. De solito, invese, chi che ga solo è, apunto, el xe no lo dopara mia. Ma che sia come che te sia, in ogni caso, la tersa singolare, lu, e la tersa plurae, lori, al mascoin o al femenin, e ga sempre la stesa voxe. Fasemo n'antra prova, no so, lu el magna, lori i magna, ea la ciama, lori i ciama. No? Sempre esatamente conpagno. E sta qua la xe na costante dela lengua veneta. E ora, noaltri semo, voaltri si, lori o lore i xe, o lore le xe. Za da qua capimo sta particolarità qua, che el veneto el ga dele carateristiche sue e la strutura la xe stesa dapartuto, anca se a livelo de sono, de fonetica, dopo le varietà interne le pol èsare. Stasesimo qua a farve vedare le varietà interne che podeva avere l'italian, par esenpio, dove che esisteva de voxe verbae tipo eravassimo. Mai sentìa, mai vista, epure la se pol catare scrita inte la lengua italiana. Ancora, gavemo fato alora el nostro zoba, la nostra puntata 93 la xe fata. Se vedemo doman co a 92. Me racomando, Veneto Express, se vedemo doman, Maratona Veneta. Ciao!